Boozhoo, Waagosh indigoo, miinawaa Migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Noongom niwii-tibaadodaan ajina yo'ow mino-dabasenindizowin. Ayaapii ingii-noondawaag ongow nawaj gekendaasojig gaa-wiidabamagwaa apane gaa-pi-wiindamawishiwaad dawaaj ge-izhiwebiziyang, inendamang anishinaabewiyang. Da-naanaagadawendamang akeyaa da-inenindizoyang. Nashke naa onizhishin giishpin ishpenimoyang ayaapii dazhiikamang ezhichigeyang gegoo, geget dash apane gidaa-maamikwendaamin. Gaawiin awiya Anishinaabe odibendanziin gegoo, mii eta go manidoo debendang. Giishpin awiya ayaawaad zhooniyaan oga-naganaan akina apii ani-maajaad da-aandakiid. Miinawaa gaawiin ayaasiin awiya anishinaabewid gekendang akina gegoo. Mii eta go gashkitooyang da-ikidoyang, wii-inwaazoyang da-izhichigeyang, da-ganoodamang awegodogwen maamikwendamang gaa-pi-wiindamaagooyang. Miinawaa izhi-aangwaamizitooyang da-aanjitoosiwang, gaawiin dash akina gigikendanziimin. Izhi-naanaagadawendamang o'ow, mii dawaaj ge-inendamang akina gegoo ezhichigeyang endazhiikamang bimaadiziwin. Weweni sa naa ani-gwekibidooyang odaakeyang bimaadiziwin. Miinawaa ayaapii ninoondawaag aanind bemaadizijig izhi-ganoodamowaad gekendamowaad gegoo, gemaa wii-wiindamawaawaad wiijanishinaabemiwaan dawaaj ge-izhichigenid. Mii go dawaaj pi-wiindamawishiwaad ongow nawaj gekendaasojig da-apenimonodamang gaa-pi-miinigooziyang anishinaabewiyang. Asemaakewin, biindaakoojigewin, miinawaa ashangewin, da-bagosenjigeyang da-waabanda'igooyang dawaaj ge-izhichigeyang, mii iw ge-izhichigeyang. Miinawaa izhi-dakokaadamang yo'ow aki. Weweni sa naa da-mikwendamang gaawiin gidibendanziimin, mii eta go bagidinigooyang da-dakokaadamang ajina megwaa bimaadiziyang. Miinawaa da-miigwechiwendamang, da-miigwechiwitaagoziyang akina gaa-pi-miinigooziyang. Mii akeyaa weweni sa naa waa-izhi-minoseyang, miinawaa waa-izhi-mino-bimoodamang yo'ow isa miikana gaa-miinigooziyang, gaa-onji-asigooyang, onjida gigii-shawenimigonaan a'aw manidoo weweni da-minoseyang, miinawaa da-bimiwidooyang akina gaa-miinigooziyang anishinaabewiyang. Gidinwewininaan, gidizhichigewininaan, miinawaa da-asemaakeyang, da-biindaakoojigeyang weweni sa naa da-waabanda'iweyang izhi-apiitendamang akina miinigooziyang, miinawaa da-bagosenjigeyang da-waabanda'igooyang dawaaj ge-izhichigeyang. Mii akeyaa ayaapii wii-pawaajigeyang, gemaa wii-waabanda'igooyang gegoo, nawaj weweni da-bagakendamang dawaaj ge-izhiwebak, miinawaa dawaaj ge-izhichigeyang. Mii o'ow mino-dabasenindizowin. Weweni sa naa da-inwaazoyang da-mino-bimaadiziyang. Miinawaa gidaa-zhawenindimin apane, izhi-bimiwidooyang o'ow mino-dabasenindizowin, waa-izhi-gikendamang apane manidoog wiinetawaa izhi-gikendamowaad akina gegoo. Mii imaa wendinamang wenizhishingin nandawendamang endazhiikamang o'ow bimaadiziwin. Mii o'ow waa-izhi-maada'ooyaan noongom. Miigwech aapiji gaa-izhi-bizindameg yo'ow waa-wiindamoonagog. Chi-miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.